Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshvr svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò àngmè nø Saint Martin ò àngrì àngrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick àng lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dalaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. We mèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlacè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cø̀mlahang pvràrì svng noq we Irish vsvng rì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nǿng taq shvbín koqkvm pè Celestine tiq nø England svrado gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcì rì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrá vtv́ng ráì we kvt svrado gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svrado vyá kv́mà yà ngà. Saint Patrick nø svrado vyá svng kv́mshì bǿì mèpvng àng vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrá dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngà yà ngì we íe. Àng vl yà ngì we Ireland móng tiq ni laq mø rùng nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick àng taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Sabhall wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiq chø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick àngí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dv́ng shvngøt dvtú nø cø̀mlahang noq we vsvng rì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick àngó dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiq ni mvdv̀m tiq ni té mvnshì ráì nø Laoghaire gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m vko vkv́ng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móngdøng taq vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í magician pàmzàywà shaqrì gø mvn yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gø̀mlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick àng kaq svng taq mò nø tùng shvrú ngò we rì gø vhø̄m yà ngà. Tiqkvtkvt àng svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutshì lún yà ngà we íe. AD 439 nǿng taq shvbín koqkv́m pèí Saint Patrick àng yv́ng svng svrado shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. 2 nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick àngó bø̀nlì mvtúrì svng shvbín koqkvm àngké róng kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrúngshú zùngrì, paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga ráà we íe. Saint Patrick àngó dvbùshv̀ng bø̀nlì mvshǿr nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat bé yà ngì mèpvng Ireland móngkøp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshvrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà taq shvnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà.